Jaceuq-eu tersar guvdov hawr nae, nuima-euq maeqshi lawnaeq-eu ma, yawshawr jeq lof-aer kharjav-eu dawqtawv, ngaq-euq nuima mawqdawq saflar lawnaeq-eu ma, nawq bipyeuf mawrlof-aer zmq naeqlaf ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or. Jaceuq-eu tersar guvdov hawr nae, nuima-euq maeqshi lawnaeq-eu ma, yawshawr jeq lof-aer kharjav-eu dawqtawv, ngaq-euq nuima mawqdawq saflar lawnaeq-eu ma, nawq bipyeuf mawrlof-aer zmq naeqlaf ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or. Jaceuq jeq nae lawnaeq ma, uqduq tanq jeq nae damq khof naeq ma, ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or, nawq-anr lawnaeq ma. Jaceuq-eu tersar guvdov hawr nae, nuima-euq maeqshi lawnaeq-eu ma, yawshawr jeq lof-aer kharjav-eu dawqtawv, ngaq-euq nuima mawqdawq saflar lawnaeq-eu ma, nawq bipyeuf mawrlof-aer zmq naeqlaf ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or. Jaceuq jeq nae lawnaeq ma, uqduq tanq jeq nae damq khof naeq ma, ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or, nawq-anr jaceuq jeq nae lawnaeq ma, uqduq tanq jeq nae damq khof naeq ma, ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or, nawq-anr lawnaeq ma. Ngaq-anr bae-eu Miqyaer-or, nawq-anr damq khof naeq ma. Guiqlanq ma arlawq, garnav naeq-aer yawqnavluf dawqcar byannar yawshuif pyeuf mae de. Kalizaq mur maqkaq, yawqha yawqha khawf car nae khawf jaceuq nya mae. Heukhof-aer bae arlawq, dawqcar janrdov ma laer lanqtaq ma. Aerkhawf nyiq, aqyawf sarkaq tiqjeq sar tiqjeq pyeuflar mirnae maqjanrdov nya nga lawr. Tawr nar-aq, dawqcar byannae tafler nae maqkaq arlawq, jaceuq-eu jeq nae arlawq, Miqyaer-anr aqjox-aer lawrnaeq lar laer aer-eu garkawv nae arjeq parja sawr ma. Aqdui haq Jarlif yawoer dmq nae hawngae tiqjawr arlawq, Miqyaer bae lawrnaeq ma laer ngae tiqjawr nar, aqjeq nga arlawq, jeqzaq nae ya lawrnaeq ler, yawshawr-eu jeq lawr, yawshawr-eu jeq, yawmuiq jeq shuir saer arlawq, ghawqmya jeq nae yur yur-aer aqdui haq ya lawrnaeq ler-a ngae-euq Jarlif yawoer dmq nar lawr. Aerkhawf nyiq, nymr-euq sarkaq nar Jarlif yawshuif dmq-anr larkeuv ngaejawr, aqdui haq nar heulof-aer jeqzaq lafmuir lawrnaeq, yawshawr jeq dofdov-aer lawr, miqdzaq dofdov-aer, kharngeur jeq dofdov-aer lawrnaeq maqpar lof-a. Aqjeq lof nga ngaejawr, jaceuq-eu jeq arlawq, jaceuq-eu jeq hawr nae, jaceuq-eu jeq hawr nae uqduq tanq-eu jeq nae Miqyaer bae damqkhof naeq-eu aryamq keuvlar zawq arlawq, Miqyaer bae lawrnaeq-eu aryamq keuvlar zawq. Hawr nae Jarlif yawoer dmq hawngae tiqjawr nar, aqjeq nga ngaejawr, lawrguir laer ya nga lawr lawr. Lawrguir nar, aqjeq nae tsov nga laer ngaejawr, khaqlo nae tsov arlawq. Khaqlo laer baq-eu nae arlawq, khoergar bae, khaqlo baq-eu ghaq-anr nae arlawq, khoergar bae, jeqzaq bafdav nya nyi lawr. Jeqzaq saef-aer nae bafdav-anr nae, miqdzaq jan-anr nae laer arlawq, keuqdov nae uqkhoeq uq laer lawrnaeq arlawq. Khoergar lof ngaejawr, Jarlif yawdawr ngaejawr, lawr ngaejawr aqjeq lof nga nar, khaqlo lawrguir laer aer-eu lof mae. Hawr nae jeqzaq laer aer-eu lof mae arlawq. Aerkhawf nyiq nyanr-eu Jarlif yawshuif dmq-anr haw ghae larkeuv ngaejawr, aqduimaf tov-eu khoerlof-aer lawrguir tsov tsov-aer jeqzaq saef saef lawr par lof arlawq. Lawrguir nar aqjeq pyeuf-eu sawq nga nar, aqduimaf nuima pyeuf-eu sawq arlawq. Aqduimaf nuima heu siq pyeuf-eu sawq-aq lawrguir nar. Nar-aq jeqzaq nar aqsur pyeuf-eu sawq nga ngaejawr, Yeqsur Kali pyeuf-eu sawq arlawq. Yeqsur Kali nar, Jarlif lafkhoer mawr mae lawr. Miqyaer-euq yawyaw zaq, yawyaw zaq laer aer mae nae arlawq. Miqyaer-euq yawyaw zaq hawsher. Miqyaer-euq yawyaw zaq khoer, aqdui haq gharduq iqbax pijae le mae laer aer mae lawr. Khoermirnae, yawyaw zaq lof-aer Yeqsur nar, aqdui haq nuima lafkhoer jawr, aqdui haq nuima nar lawrguir pyeuf-awr, Yeqsur Kali nar lawrnaeq jeq pyeuf-eu sawq, Miqyaer maeqshi yawshaw jeq pyeuf ler arlawq. Heu nar lawrnaeq tiq-anr hawr nae, jaceuq-eu jeq nae aqjox parya lawrnaeq nga laer ngaejawr, jaceuq-eu jeq heu nar aqjox nga ngaejawr nawq lawrnaeq tiqjeq pyeuf sawq mae. Heu-aq nyiq lawr, yawshaw tiqjeq pyeuf sawq mae. Lawrnaeq jeq, ok, tov nar-aq Jarlif tiqdeuv haw nae aqdui haq tiqkawv lof ja sawr ma. Jarlif ardeuv yawqha gui pov mawf nar khawf nyiq arlawq boftaq-eu mae. Jarlif ardeuv nar, Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15 pyeuf mae arlawq. Heqbyaer yawhuiq 13 yawnyir 15. Heqbyaer yawhuiq tser sanr yawnyir tser ngaq haw ngae tiqjawr, aqjeq yamawr nga laer ngaejawr arlawq, ngar tiqpov aqkaq nae tiqpov gui nae arlawq, tiqkawv lof-aer ja sawr ma. Heqbyaer yawhuiq tser sanr yawnyir tser ngaq haw ngaejawr, khoermirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq ka-eu. Khoerlof-aer lawrnaeq-eu-aq, aqdui khaqmae aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq gar aer-eu mae. Arlawq, tiqpov bar gui pov ma siq le. Khoermirnae, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq ka-eu. Khoerlof-aer lawrnaeq-eu-aq, aqdui-euq khaqmae aqyawf-anr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq-eu gar aer-eu mae. Arlawq, heumirnae jaceuq jeq laer ngaejawr, heugar haw ngaejawr, aqjeq yamawr nga ngaejawr, aqdui Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae-awq jeq nawq-awr se-eu, ngar-awr suf-aer yaf ma arlawq. Aqdui-aq nuima nar lawrguir pyeuf-awr, Yeqsur Kali nar lawrnaeq-eu yawyaw zaq pyeuf-eu mirnae arlawq. Heumirnae, aqyawf nae lawrnaeq jir sawq mae. Aerkhawf nyiq aqdui haq lawrnaeq jeq aqjeq lof nga nar, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae, arlawq, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr de, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq-aq, ok nawr, Yeqsur Kali-anr maqghoe nyiq aqdui haq jaceuq nar, Yeqsur Kali-anr maqghoe nar aqdui haq Miqyaer jawrgar maqle ur nya arlawq. Miqyaer nuima maeqshi maqle keuv nya, Miqyaer maeqshi maqle keuv nya, mqtav mirkhanq maqle keuv nya, tiqgar maqle keuv nya arlawq. Yeqsur maqur nar de, Yeqsur maqur nar-aq, Miqyaer maqhageuf-a aqdui haq arlawq. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr jeq, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq aqmyanluf lawrnaeq ka-eu arlawq. Ok nawr, Yeqsur Kali-anr nawq-eu nuima lafkhoer jawrlar sawr-awr, Yeqsur Kali-anr nawq-eu lawrguir laftav, lawrguir pyeuf-eu nuima-anr, Yeqsur Kali jeqzaq bafdav lof-aer lawrnaeq ghaq ngaejawr aqjeq nga. Aqyawf-anr ghoe-awr nae nawr jaceuq ngae tiqjawr, arlawq, Miqyaer-anr jaceuq ngae tiqjawr, Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae tiqjawr, Miqyaer-anr tanqshar ngaejawr aqjeq nga. Nawq nae jaceuq-eu tersar-eu nar aqjeq nga jawr, lawrnaeq jeq pyeuf-eu sawq-aq, aqmeq, aqmeq, lawrnaeq jeq pyeuf-eu sawq-aq de. Teumirnae, aqdui haq heu lawq, khaqmae heu nae nymr nar-aq, aqdui haq Miqyaer-anr bae yawshawr jeq damq naeq-eu, dov naeq-eu, lawrnaeq laer nar aqjeq pyeuf sawq nga. Nawq khaqmae heu lawq, nawq-eu khaqmae, manr nae nar nawr yaer aqtiv laer arlawq. Nawq-eu khaqmae heu nae aqjeq nga. Nawr Miqyaer-anr jaceuq, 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 Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae Miqyaer jaceuq ngaejawr, Miqyaer maeqshi shawr keuv nyi ghae-eu lawrnaeq-eu yawshawr jeq pyeuf-eu sawq mae arlawq. Hawr nae parhaw caf ma. Aqmyanluf lawrnaeq ka-eu arlawq. Lawrnaeq ka-eu laer ngaejawr aqjeq nga. Nawq nae jaceuq-eu jeq heu nar, Miqyaer maeqshi lawrnaeq jeq pyeuf-eu sawq mae. Hawr nae, khoerlof-aer lawrnaeq-eu-aq, aqdui khaqmae aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq gar aer-eu mae arlawq. Lawrnaeq laer ngaejawr aqjeq nga jawr, khaqmae nae de lawr. Aqdui-aq khaqmae nae aqyawf-anr, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq gha-aer mae jeq Miqyaer tsawrmyanr lawr. Ok, jaceuq laer ngaejawr aqjeq la arlawq, teunav jaceuq laer ngaejawr, Miqyaer-aq bae-eu ghaq pyeuf mae. Miqyaer-aq yawqjeq navluf yawsanr mae. Miqyaer-aq huiq mae, gor mae, tsaq mae, dawr mae. Nawq-eu lof dur-eu tiq ghaq maqjawr-a arlawq. Miqyaer tsawrmyanr jaceuq, Miqyaer tsawrmyanr ciqhuiq, Miqyaer ngaq-anr bae mae. Miqyaer ngaq-anr iqnan keubo saflof mae laer aer-eu jaceuq-awr nae arlawq, guiqlanq huiq gar aermawf-eu jeq mae. Miqdzaq mir nya arlawq. Mae, nawr, parlar pov mya. Aerkhawf nyi, parli caf ma siq arlawq, ngir arlawq, teu, mirnav bimir-awq arlawq. Arlawq teumirnae, iqnan aqdui-aq-euq khaqmae heu aqyaer huiq-eu nar aqjeq nga. Nawq-eu khaqmae heu Miqyaer-anr bae lawrnaeq-eu jeq nae, Miqyaer-anr jaceuq-eu jeq nae lawrnaeq laf. Maqngeur nar, yaqkhaer ya-aer laf. Yaqkov sanqbof lafkhoer jeq nga jawr, ircuf marbyov tiqbyoe nae taef-aer, ircuf yawcoer-awr nae yawkhav maqdov le nya laer taq. Teumirnae aqdui-aq khaqmae heu aqjeq dovle luf nga. Miqyaer-anr jaceuq luf nga. Aqcawq-anr yaqkhaer ya-eu, aqcawq-anr bae, lawr, Miqyaer lof seujeuq jawq ghae durler-eu lof baetaq-eu tsawrhaq-anr bae, yaqkhaer khawf khaqmae nae ya. Ja khawf Miqyaer nae jaceuq, Miqyaer khawf khaqmae nae jaceuq, tov-nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir jeq maqpyeuf arlawq. Teumirnae aqdui-aq-euq khaqmae heu nar, Miqyaer bae lawrnaeq-eu jeq, yawsaw-eu jeq pyeuf-eu ghaq jaceuq jeq nae, arlawq Miqyaer maeqshi ya lawrnaeq-eu mae. Teumirnae, iqnan heugar hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr ghaq bimawf mir-a arlawq. Iqnan nawr, aqdui-aq khaqmae heu arlawq, arpoeq maqjir-a arlawq, dawq ngaeq arpoeq maqjir-a arlawq, saqghawr pyur maqya bif-a arlawq. Teumirnae nawq-eu khaqmae nae, lawr, Miqyaer nawq-anr bae tsov taq khaqmae nae aqyawf-anr car-awr nae jaceuq, aqyawf-anr car-awr nae lawrnaeq-eu jeq, yawsaw-eu jeq, nawq-eu khaqmae lafkhoer nae bidov le-awq laer arlawq, kur cawq mawf mir-a. Teumirnae, yawqgar hawluf yawqha navluf khoertav arlawq Miqyaer nuisar-eu jeq javluf, dawqcar heubymr khawf nyi nawq-anr jaceuq jeq nae lawrnaeq ma laer aer mae arlawq. Heugar Jarlif heudeuq bae ghoe nae boftaq-eu jeq pyeuf ma. Heqbyaer yawhuiq tser sanr yawnyir tser ngaq arlawq, teugar yawqha-euq Kali armur maqkaq, carmawf nya yawmawf nya laer nar khawf nyi arlawq, yawnya mae. Aerkhawf dawqcar ya nawr maqdov lar siq arlawq. Dawqcar ya nawr heugar dzeur yaf-euq tser yaef khof nae arlawq, nyiq tser yaef nae dawqcar diq dzeur ma. Aerkhawf nyi garkawv gardzaq myav jeq jav mirnae lawr, maqdan maqdan heulof ghae ghae mirnae lawr, hawjeq heu mirnae yawkhav maqjanr pyeuf-a. Aerkhawf nyi arlawq, aryamq byav lof-aer dawqcar khawf bidov lar laer laeqhmq taq ma. Teumirnae arlawq, nawq-eu khaqmae heu aqcawq-anr yaqkhaer yaf-eu jeq maqpyeuf nyi, aqcawq-anr myavbir bidov-eu jeq maqpyeuf nyi, nawq-eu khaqmae heu arlawq, Miqyaer-anr jaceuq lawrnaeq yawsaw jeq bipyeuf-eu lof-aer aqcawq-eu gharduq khawf nyi, narluf tsawrhaq deuq, nawq noeqshaq luf tsawrhaq gharduq laqkhaq caer-eu dawq bidov le lawq. Narluf tsawrhaq khawf nyi nargawr taqler-eu dawq bidov le lawq. Nawq-eu khaqmae nae lawr, yawjawf yawlaf jeq aqcawq-anr daef daef-aer cae, aqcawq-anr yaqkhaer yaf-eu navmaqtser, Miqyaer-anr jaceuq jeq hawr nae aqcawq-euq gharduq ghaq pyeuf nyi-eu aqdui lawq, bidov le lawr laer arlawq. Teumirnae, heumyav nyi taef-aer arlawq, ghaq bifnaeq arsaq saq ma. Nymr heugar, maeqnan paw narhaq lar deuq khawf nyi arlawq, heugar ardanqbae nae paw kuv nya taef-a de. Heugar miqdzaq khawf miq-ir mawf nya arlawq, guiqlanq huiqma. Yawqha navluf khoertav Miqyaer-euq-anr jaceuq jeq lawrnaeq nya luf laer arlawq arsaq saq ma. Yawqha navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf guiqlanq huiqma.